कोई जरूरत नी है। हूँ की रियो है कि कोई जरूरत नी है। एकदम ऐसो सुनी के और पूरी सभा में हजारों आदमी ना में सन्नाटो छई गयो। बात हुई री है या एक कथा की। एक कथा हुई री थी पांडाल में, और कथाकार पंडित जी का मुंडा से जब सब पब्लिक ने यो बात सुनी कि कोई जरूरत नी है, तो सबका कान खड़ा हुई गया, रोंगटा खड़ा हुई गया कि कई की रिया है महाराज। पंडित जी ने क्यो, कोई जरूरत नी है। जिकी सासू जिंदी होय, उनी बई ना के या कथा सुनने आने की कोई जरूरत नी है। कई सरू पची री है तम, हैं? अरे, जिका घर में जीवता जीव भगवान है, सास है, ससुर है, उका कथा सुनने आने की कोई जरूरत नी है। ना पंडाल में अई के गोड़ा तोड़ने की कोई जरूरत नी है। अपना सास ससुर की सेवा करो, तमारा लिए सबसे बड़ी भक्ति वा है। सासू ससुरा के टेम पे रोटियां नी दी है न, गऊं का, जुवार का, थैली में लटके लटके न, एक एक दो दो रुपया लीन, पोलका की फीस ना लीन, 10-10, 20-20, 50 किलोमीटर आई री है तम। सासू ससुरा के पानी नी दी री है, गरम रोटी नी दी री है, टेम से नवाड़ी नी री है। कां को भगवान खुश होएगो तमारा से? जो जीवता जीव भगवान है, वी घर तमारी बाट देखी रिया है। कद आएगी म्हारी बहू ने, कद म्हारा रोटा देगी, कद म्हारा नवाड़ेगी, कद म्हारा लत्ता धोएगी। अन तम यां आई री है। तो म्हारो सबसे हाथ जोड़ी निवेदन है, असो महाराज की रिया है, जिका सासू ससुर जिंदा है, असहाय है, बुजुर्ग है, बई हुण, तम कथा सुनने मत आओ, तम माँ की जगह उनकी सेवा चाकरी करो।